އައިންތު ފޯނުން ކީ އެއްޗެއް އަހަންނަކަށް ސާފެއްނުވޭ. ކިހިނެއްވެފަ ތިހިރީ؟ ހާދަ ހާސްވެފަ ހުރިހެން ހީވޭ. އަހަރެން އޮފީހަށް ދާން އުޅެނިކޮށް މިސޮރު ހޭލައިގެން ރޯތީ މަޑުކޮށްލައިގެން މިހިރީ. އާ އަހުމަދު، މިއުޅެނީ ވަރަށް ދެރަކަމެއް ވެގެން. އަހަރެންގެ ވަޒީފާ ގެއްލިއްޖެ. އާ؟ ވަޒީފާ ގެއްލުނީއޭ؟ އެ ކީއްވެ؟ ކޮބާ މައްސަލައަކީ؟ ދެން ކިހިނެއް ގޭގެ ހަރަދުތައް ބަލަހައްޓާނީ؟ ތި ވެގެން އުޅޭ ގޮތެއް ކިޔާދީބަލަ. ކޮވިޑާ ގުޅިގެންނޭ ކިޔާފަ އަހަރެން ވަޒީފާއިން ވަކި ކުރީ. ކޮވިޑޭ ބުނީމަ ދެން ނޯންނާނެތާ ބުނާނެ އެއްޗެއް. ޖެހިގެން ހުރިގޭ ހަފީޒާގެ ދަރިފުޅު ވެސް ކޮވިޑާ ގުޅިގެންނޭ ކިޔާފަ މުވައްޒަފުން މަދުކުރަން ވެގެން ވަޒީފާއިން ވަކި ކުރީ. މިހާރު ދެ މަސް ވެދާނެ އޭނަ ކަނޑާލި ތަނުން ވެސް. އޭނައަކަށް ވެސް ހަމަ އެއްވެސް ކަމެއް ނުވި. އަހުމަދު، ކިހިނެއް ހަދާނީ؟ އަހަންނަށް ހީވަނީ ކޮވިޑާ ގުޅިގެންނޭ ކިޔާފަ އަދި ވަޒީފާއިން ވަކި ނުކުރެވޭނެހެން. އައިންތު ވަޒީފާގަ އުޅޭތާ ކިހާ ދުވަހެއް ވެއްޖެ؟ އަހަންނަށް އެނގޭ އައިންތު ދެރަވާނެ ވަރު. ހިނގާބަލަ ތިކަމަށް އަލިމަގެއް ފެނޭތޯ ބަލަމާ. ތިބުނީ ކޮން ކަމެއް؟ މިބުނީ ގާނޫނީ ގޮތުން މިކަން ބަލަމާ ހިނގާށޭ. ކޮވިޑާ ގުޅިގެން މުވައްޒަފުން ވަޒީފާއިން ވަކި ކުރެވިދާނެތޯ؟ ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުން ދެމުންގެންދާ ހިދުމަތެއް ހުއްޓާލަން ޖެހުމުގެ ސަބަބުން ނުވަތަ ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުން ކުރަމުންދާ ވިޔަފާރިއެއް ހުއްޓާލަން ޖެހުމުގެ ސަބަބުން ނުވަތަ ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތް މާލީ ހާލަތު ދަށްވެއްޖެ ނަމަ، ވަޒީފާއިން މުވައްޒަފުން ރިޑަންޑަންޓް ކުރެވޭނެ ހާލަތްތަކެއް ވަޒީފާއާ ބެހޭ ގާނޫނުގެ 21 ވަނަ މާއްދާގަ ބަޔާންކޮށްފަވޭ. ކޮންކަހަލަ ހާލަތެއްގަތޯ އެގޮތަށް ވަކިކުރެވެނީ؟ ވަޒީފާއާ ބެހޭ ގާނޫނުގެ 21 ވަނަ މާއްދާގެ ދަށުން ހަދާފަވާ ވަޒީފާއާ ބެހޭ އާއްމު ގަވާއިދުގަ މުވައްޒަފަކު ރިޑަންޑަންޓް ކުރެވިދާނެ ތިން ހާލަތެއް ބަޔާންކޮށްފަވޭ. ފުރަތަމަ ހާލަތަކީ، ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުން ދެމުންގެންދާ ހިދުމަތެއް ހުއްޓާލަން ޖެހުން ނުވަތަ ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުން ކުރަމުންގެންދާ ވިޔަފާރިއެއް ހުއްޓާލަން ޖެހުން. ދެވަނަ ހާލަތެއް ގޮތުގަ ބަޔާންކޮށްފަވަނީ، ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުގެ ހިންގުމަށް އަންނަ ބަދަލަކާ ގުޅިގެން މަގާމެއް އުނިކުރަން ޖެހުން. ތިންވަނަ ހާލަތެއް ގޮތުގަ ބަޔާންކޮށްފަވަނީ، ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުގެ މާލީ ހާލަތު ދަށްވުން. މިއިން ކޮންމެ ހާލަތެއްގަވެސް ވިސްނާލަން ޖެހޭ ކަމަކީ، ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުން ސާބިތުކޮށްދޭން ޖެހޭނެ މި ހާލަތްތައްގަ މުވައްޒަފު ވަޒީފާއިން ރިޑަންޑަންޓް ކުރަނީ ހަގީގަތުގަވެސް ރިޑަންޑަންސީގެ ހާލަތު މެދުވެރިވެގެންކަން. އަދި އެކަން އެ ކުރަނީ ހެޔޮ ނިޔަތުގަ ވަކި މުވައްޒަފުންތަކެއް ވަޒީފާއިން ވަކިކުރުމަށް ޓާގެޓްކޮށްގެން ނޫންކަން ވަޒީފާ ދޭ ފަރާތުން ސާބިތުކޮށްދޭން ޖެހޭނެ. މިފަދަ މައްސަލަތައްގަ ވަޒީފާއިން އެއްވެސް ފަރާތެއް ވަކިކޮށްފިނަމަ، ވަޒީފާއިން ވަކިކުރާތާ 3 މަސް ދުވަސް ތެރޭގަ އެފަދަ މައްސަލައެއް ޓްރައިބިއުނަލްއަށް ހުށަހަޅަން ޖެހޭނެ. އައިންތު، ހާސް ނުވޭ. ވަޒީފާ ކަންތައް ހަމައަކަށް އަޅުވާލަން އަދި ދުވަސްކޮޅެއް އެބައޮތެއްނު. މިބުނީ އެހެން ވަޒީފާއެއް ހޯދަން ވެއްޖެއްޔާ ހޯދަން ވިޔަސް. މައްސަލަ ހުށަހަޅަން ދުވަސްކޮޅެއް އޮތަސް، ވަޒީފާގަ ނޫޅެންޏާމު މުސާރައެއް ނުހިނގާނެއެއްނު. ނޯޓިސްއެއް ނުދޭނު. އަދި އަހަރެން ހީކޮށްގެން މިހިރީ ނޯޓިސް ދިނީ ކަމަށް. ނޯޓިސް ދިނުމާ ބެހޭގޮތުން ކަންތައް އޮންނަނީ ކިހިނެއްތޯ؟ މުވައްޒަފުން ވަޒީފާއިން ރިޑަންޑަންޓް ކުރަން ނިންމާނަމަ، މުވައްޒަފުންނަށް އެކަން ކުރިޔާލާ އަންގަން ވާނެ. އަދި މިކަން އެ އަންގާއިރުގަ މުވައްޒަފުން ވަޒީފާއިން ވަކިކުރާނެ އުސޫލެއް މުވައްޒަފުންނަށް އަންގާފަ އޮންނަން ވާނެ. މި އުސޫލުގަ އެ ވަޒީފާއިން ވަކިކުރުމުގަ ވަކި މުވައްޒަފަކު އިހުތިޔާރު ކުރާނީ ކޮން ކަންތައްތަކަށް ބެލުމަށްފަހުކަން މުވައްޒަފުންނަށް އަންގާފަ އޮންނަން ވާނެ. އަދި މުވައްޒަފުން ރިޑަންޑަންޓް ކުރުމުގެ ކުރިން، ވަޒީފާއާ ބެހޭ އާއްމު ގަވާއިދުގަ ވާގޮތުގެ މަތިން މުވައްޒަފުންނަށް ނޯޓިސް ދޭން ޖެހޭނެ. ނޯޓިސް ނުދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، ނޯޓިސްއަށްވާ މުއްދަތަށް ފައިސާ މުވައްޒަފުންނަށް ދޭން ވާނެ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ.